आज तो माँ ला बोल ही दुहूँ कि माँ, तोर बर बहू मिल गई हे। लेकिन बोलों त बोलों कैसे? वहू माँ हा कनी में खिसियात रहते। पर जो होही सो देखा जाही। माँ ला आज तो बोलहूँ, तो हमरा डर मत, बोल दे सीधे जाके, माँ, तोर बर बहू मिल गे। चल, जो होही सो देखा जाही, डर्राथों का नहीं। चल। हाँ, ये अच्छा मौका है, बोल के रहूँ। यस, बोल दे दमरज, यस। चल, जो होही देखा जाही। का करत हस माँ, ते हा? चाय बनात हों, तीं चाय बना कि कथस। या गोड़ हाथ अब्बड़ पिरावत हे। गोड़ हाथ पिरावत हे? त मोला नइ कते, तोर सबो काम ला कर दुहूँ। चाय का कथस ते हा? ते हा सूत के 10 बेरे सूत उठाबे त ते उठथस। अब वहाँ कतक बुता काम करहूँ कि कथस, मोर गोड़ हाथ अब्बड़ पिरावत हे। इससे बात करो। उठ रे, उठ कबे त उठस नी, कनवा कब्बड़ बेर में उठथस। कनवा कब्बड़ बेर ले उठथों, त कुछ समझे कर ना वो। ये बताओ, माँ। हाय। ये चाय बनाथे ना, ये चाय पानी छोड़। हाँ। कल से मैं काम में। का काम करबे? का काम करबे? हाँ? ये पूछ ते का काम नहीं करबे, ठीक है? चाय कथस ना? हाँ। चाय की जगह में चाहा बनाहूँ। हाँ, ते अब्बड़ उठथस नहीं, ते चाहा बनाबे। अब्बड़ एकर से दिन में उठाऊं और शादी नहीं करवा सकती। हाँ। माँ, कल से मैं पानी भर। हाँ, उ अब्बड़ झाँय झाँय बुता करथस ते। माँ, कभू बुता नी करत, आज वहाँ कोन गाँव के राजा मरे त ते पानी भरहूँ कहत हस। उठबे 4 बजे रात का अउ भरबे, अउ तोर बाबू आही नहीं, त मैं तोर बाबू ल बताहूँ। तब फिर मैं तो कुछ नहीं बताऊँ यार, मैं बेटे जात हूँ। ले जा।